Mɛ ce tóɖomitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn bó kúdó nyɔ̌nuzǎngbe e nyí azǎn 25gɔ́ ɖo ayidósun ɔ́ mɛ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló, égbé sín azǎngbe ɔ́, mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná nɔ zɔ kpɛɖé nú asú mitɔn alo asi mitɔn ɖó azɔ̌ mitɔn e ná myá nukún nú mi. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ a, mǐ ná mɔ lɔ jí égbé sín azǎngbe ɔ́, é ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ǎ. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló, ɖiɖɔ ɖɔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ mi ná ba mi ná zán akwɛ́, mi ní ma ka zán akwɛ́ ɖó yǎcó mɛ ó, mi ní ma zán akwɛ́ ma lin tamɛ kpɔ́n ó. Mi ní ka tunwun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná mɔ lɔ jló nukɔn yi ná tíin nú mi bɔ ali gěgé já hún mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, é ɖɔ lɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖi zɔnlin kpɛɖé. Zɔnlin ɖiɖi ɔ́ é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbǒzunkanmɛtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, midɛɛ kpó asi mitɔn kpó alo midɛɛ kpó asú mitɔn kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe, nǔkíko ná ɖo xɔ ɔ́ sá. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ a, mǐ ná mɔ lɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, cóbɔ zǎn ná kú din ɔ́, mɛ e ná asú nú mi alo mɛ e ná asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, é ɖɔ lɔ jló ní akwɛ́zínzán ɖaxó ɖé ɖe nú mɛ bɔ è ɖo tamɛ lin kpɔ́n wɛ ɔ́, égbé sín azǎngbe ɔ́, é nyɔ́ ganjí bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ ɖe akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Có ɔ́, mi ka ná tunwun ɖɔ jló lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú jǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Taureau lɛ́ɛ kpowun bo ɖɔ jló, mi ná mɔ lɔ jí nukɔn yi ná tíin mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé alo ajɔ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin mi. É ka nyí tomɛyiyi xó ɖé ɖe ɔ́, bɔ é ná nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ, ɖɔ jló tomɛyiyi mɔ̌kɔtɔn é kún nyɔ́ nú mɛ dín bɔ è nǎ yi ɖo égbé ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín nukɔntɔn ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi ma nyɔ́ bló ǎ, afɔ dó gběxó ná wá, nyɔ̌nu ɖěvo ná jló mɛ ɖo hɔnto. È ka lɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn, é ná nyí nǔ bó ná hɛn nǔgblé gěgé ɖo xwégbé nú mɛ. Lǒkpó mitɔn e ma ka ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ a, mǐ mɔ lɔ jló wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo fínɛ́, mɛ e mi ná mɔ tagba gěgé ná tíin ɖo xɔ́ntɔn ɖiɖó mɔ̌kɔtɔn mɛ. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun lɔ jló, ní mi ɖó nǔxixɔ ɖé, mi ɖó nǔɖé bó já xɔ, alo mi ɖó akwɛ́ ɖé bó já zán, è ɖɔ lɔ jló égbé sín azǎngbe kún nylá nú mi ɖěbǔ ó. Akwɛ́ ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖiɖe jí nú mi wɛ, é nǔɖé mi já sa nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí sisatɔ́. Lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ kpowun bo ɖɔ jló ní mi nɔ kplé bó nɔ wa azɔ̌ wɛ a, midɛɛ kpó mɛɖé kpó wɛ nɔ wa azɔ̌ ɔ́, alo midɛɛ kpó gbɛ̌ mitɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jló égbé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná ɖibla wá, è nǐ ka tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu, é ná zɔ́n bɔ nǔkíko ná tíin ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín e è nɔ ylɔ́ ɖɔ 45gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló nǔkíko ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ nǔkíko énɛ́ ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ è ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ lɛ́ wá ɖɔ xó gbɔ nú mɛ bɔ xomɛsin ná wá hwɛndo ɔ́ mɛ bó ná syɛ́n kpɛɖé. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló, mɛ e ɖó nukún mi ɖe, mɛ e wǎn yí tɔn jɛ mitɔn jí bɔ mi ɖo è nǎ ɖɔ xó n'i, nǎ bló lě n'i ɖɔ wɛ ɔ́, é ɖɔ ɖɔ égbé sín azǎngbe ɔ́, ní mi tɛ́nkpɔ́n bó yi kpan nukɔn mɛ mɔ̌kɔtɔn bó ɖɔ wǎn yí mitɔn xó n'i ɔ́, é ná yí xó mitɔn se. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, wǔvɛ́ ɖě kún ná ɖe mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, amɔ̌ mi ka ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jló nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɖésú ɔ́, é kún nyɔ́ nú agbaza mɛtɔn ó. Bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ jló ní tomɛyiyi xó ɖé ɖe, alo azɔ̌ ɖé yi xó ɖé bɔ tomɛyiyi jɛ́n è nǎ yi hwɛ̌ có ná yi azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jló tamɛ mɛtɔn wɛ è nǎ lin ɖ'é jí. Nǔ e ayi towe ɖɔ nú we ɔ́, é wɛ a nǎ bló ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé bɔ nukɔn yi ná tíin nú ɖo azɔ̌ towe mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ǎ, gbekplí gbekplí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú ǎ, mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun planète e ylɔ́ Vénus kpó Mars kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è jǎ wa ɖagbe nú mi ɖo fí énɛ́ bɔ mi ná kpé mɛjɔmɛ ɖé ɖo égbé sín azǎngbe. Lǒkpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ná tunwun jló, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló ní nǔɖé ɖe, alo xó ɖé ɖe, alo nǔɖé ɖe bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn wɛ já hɛn akwɛ́ wá nú we ɔ́, è ɖɔ jló è nǐ yá wǔ cí te ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú bó yá wǔ wlí hɛn. É ná zɔ́n bɔ akwɛ́ e ɖó nukún e ɖe ɔ́, è nǎ kpé wú bó ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ nǔɖuɖu gbadanu tɔn ɔ́ ní má nyí nǔɖuɖu syɛ́nsyɛ́n ɖé ó, ní má nyí nǔɖuɖu kpinkpɛn ɖé bɔ è nǎ ɖu bó ná yi mlɔ́ ayǐ ó. É kún ná nyɔ́ nú agbaza mɛtɔn ɖo ayǐ e ná hɔ́n ɖo sɔ ó. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun bo ɖɔ jló, é nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jló nukɔn yi tíin. Linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló, é ɖɔ ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná ɖe. Xomɛsin ɔ́ ka ɖe ɔ́, mi ná mɔ lɔ jló, mi ka ná yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bó ná yá wǔ se miɖée sín gbe. Ɖó xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí xó bó ná gosín toxomɛ bó ná wá wɛ. Lǒkpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ jló hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a ní tunwun ɖɔ jló mɛ e ná nyí asú nú mì alo mɛ e ná nyí asi nú mì ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí ná ɖibla nyí mimɔtɔ́. Mais asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔ e ná dɔn xomɛsin ɔ́ wá tawun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jló nǔ e ba è ɖe ɖo asú mɛtɔn gɔ́n alo nǔ e ba è ɖe ɖo asi mɛtɔn gɔ́n ɔ́, é kún ná kpé wú bó ná ɖo bibló nú mɛ wɛ ó. Bɔ énɛ́ ɔ́ ná dɔn xomɛsin wá. È ka lɔ jí ní tunwun ɖɔ jló mɛɖé kún nyɔ́ ó, hǔn è ma kpɔ́n ɖó énɛ́ wútu bó jɛ toxomɛ kpɔ́n sɛ́ dó jí ó. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun bo ɖɔ jló planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já dɔn mi ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu mɛ, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ xwé. Bɔ mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ xomɛsin gěgé ná wá ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, hǔn è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ɔ́ ní kpé mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11 gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló nú hwɛ mɛ ɖé bɔ a ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖé bɔ a ma ɖó asi ǎ, bo tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nyɔ́ nú mi ganjí bɔ wǎn yí sín xó wɛ mi hɛn ɔ́, mi ná nyí ɖiɖɔtɔ́. Mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ǎ, kɔn dó kpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun bo ɖɔ jló ta ɖagbe tíin nú mi, nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn é ná ɖibla nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn nyí Balánsɛ lɛ́ɛ kpowun bo ɖɔ jló è nǐ tunwun ɖɔ jló mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú yě ɖo lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ jló nǔ e ɖó nukún a ɖe, nǔ e ba a ɖe bó ná bló, bɔ azǎn ɔ́ jɛ bɔ xwe ɔ́ jɛ, ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19 gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí Balánsɛ lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí ahɔ́nklékle lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ jló kɔn dó kpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun bo ɖɔ jló a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Tlala tomɛ yiyi xó ɖé jǎwe nú we, bɔ fí mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé mɛ e ná nyí wǎnyínánɔ towe ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sikɔ́piyɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Mɛkúri ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ sín kan mitɔn ɔ́, é ná lí dǒ ganjí, bɔ akwɛ́ ná lɛ́ jɛ akwɛ́ jí nú mi. Mi ka nyí Sikɔ́piyɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo mi mɛ e nyí Sikɔ́piyɔ́n lɛ́ɛ gɔ́n ǎ. Sikɔ́piyɔ́n ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun bo ɖɔ jló nukɔn yi ná tíin. Ajɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé nukɔn yi ná tíin bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí wěkwín 20 gɔ́ ɔ́, é wɛ ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Sikɔ́piyɔ́n lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ asúkpási kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló mi kún tlɛ besoin mi ná ɖo xó ɖɔ wɛ có bó ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo nǔ e bló gbé mi ja tɛ́ntin ó. Mi kpɔ́n miɖée kpɔ́n, mi o tunwun nǔ e ba mi ɖe ɔ́, alo nǔ e mi ja bló mi o tunwun. Hǔn mi mɛ e ka nyí selibatɛ́ Sajitɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló è ɖiɖɔ ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná kpé mɛɖé. Nǔ e mi ka ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló ɖó ɖo wǔtu miɖée tɔn wɛ nyí nǔsísɔ́. Mi ní sɔ́ nǔ bónú nǔkíko ɔ́ ní ka nyɔ́ kpɔ́n, mi ní ko nǔ ɖó nukpá, é ná wa ɖagbe nú mi. Mi mɛ e ka nyí Sajitɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ayi mitɔn ní ɖo te nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ka tunwun ɖɔ jló ɖagbe ɖé ka jǎwe nú mi, akwɛ́ e ma ɖó nukún ǎ, ɖě jǎwe agban mɛtɔn mɛ kó ná lɛ́ nyí ɖagbe nú mɛ bɔ è nǎ sɔ́ bó ná wa nǔ ɖagbe ná. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló sipɔ́ɔ kpɛɖé, mi ní bɛ́ sipɔ́ɔ bíbló, é ná wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí Sajitɛ́ɛ ɔ́. Sajitɛ́ɛ ɖokpó ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló nukɔn yi ná tíin, bɔ ta ɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19 gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka nyí ɖě é nɔ nyí cí ɖě è nɔ mɔ mɛ tló bó nɔ yí wǎn ná ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná gbo mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Kaplikɔ́ni bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun bó ɖɔ jló xomɛsin ɖé ɖe ǎ, mɔ̌ján kíkɔ ɖésú ma sukpɔ́ dín ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ǎ nɛ́. Bónú é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖé bɔ a jǎ é xɔ ayǐkúngban ɖé wɛ a, a jǎ xɔ xwé ɖé wɛ a, a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó xɔ gbígbá ɖé mɛ wɛ ɔ́, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe a hɛn a bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we. Kaplikɔ́ni ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé ɖe nú mi ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖó xomɛ xó ná wá, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ má ma gbɛmɛ tɔn kpó mɛ kpó ɔ́, xó ɖiɖɔ gbɔ nú mɛɖé ɔ́, é ná sukpɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12 gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló mi ná kpé mɛɖé, bɔ é ná nyí wǎn yíyí xó, mɛ sɔ́ sú xó, é ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi tawun. Hǔn, mi kpé mɛɖé égbé mi mɛ nyí vɛ̌so ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn mi hɛn ɔ́, mi ná ɖó jiɖiɖe ɖó n'i. Mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló kɔn dó kpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin, nǔkíko ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Có ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e nɔ xo ɖoŋgɔngba lɛ́ɛ ɔ́, égbé sín azǎn gbe wɛ ɖɔ é nyɔ́ nú mi tawun, bɔ mi sixú xo nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi bɔ mi ná mɔ akwɛ́ gěgé ɖó akpo mɛ égbé. Ɖokpó e ka nyí vɛ̌so lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bo ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔkíko ná tíin nú mi, awǎjijɛ ná tíin nú mi. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ kpowun bo ɖɔ jló xomɛsinsin ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ é kún ná hɛn nǔ gblé nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔ alo ajɔ̌ mɛtɔn kɔ ó. Wěkwín e ka ná zán nyí wěkwín wegɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí vɛ̌so lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Venus ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo nǔkíko kɔn ɖó mɛ e nyí poisɔ́n ɔ́ sín xwé gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí poisɔ́n bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɖésú ɔ́, émí ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɖɔ akwɛ́ e ma ɖó nukún tɔn ɖěbǔ lásálasá akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é jǎwe alɔ mɛtɔn mɛ. Nǔ e ma sɔ́ ɖó nukún ɖɔ è nǎ sú akwɛ́ énɛ́ ɔ́ nú mɛ ǎ, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ nyí súsú nú mɛtɔ́ ɖo égbé. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ó, gbada hwenu ɔ́, nǔ ná cikɔ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎngbe, hǔn mi sí yá dǎmlɔ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. Có ɔ́, mi ka ná tunwun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, alo ajɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé wɛ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Mama è nǎ ba ná cí te zɛ xwé wú, è nǎ ba bónú ɖě è nǎ bló dɛ̌dɛ̌ bó ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, è kún ná ba ná bló dɛ̌dɛ̌ bó ná ba ná wa nǔ gbɔ, alo bó ná bló nǔ gbɔ bó ná tɔ́n ɖo tɛn ɖaxó ɖé mɛ. È ka ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún nyɔ́ nú alǐndɔn mɛtɔn ó. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 17 gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbɛ mi sísetɔ́, é ná cɛ nukúnnú kpó mitɔn.